Selam, dostlar! Ne baalêêr Darvini, Nitşeyi hem Gitleri, hem neçin bizä bilmää bunu? Üüreneräk universitettä bän çok okuyardım Fridrih Nitşenin kiyatlarını, da esap aldım bir pek meraklı baalantı biologın, filosofun hem sert diktatorun arasında. Onnar bilmärlär biri-birini, ama bakınız, Çarlz Darvinin baş fikiri o, ani adam başladı maymundan. Onun baş argumenti, o tabiatın seçimi. O yazardı, ani tabiat seçer onnarı, kim taa kaavi, da kaavilär yaşêêrlar, da tabiat yok eder onnarı, kim yufka, yufka olannar ölerlär. 20 yıldan sora Fridrih Nitşe aldı Çarlz Darvinin fikirini da ekledi onu soţial alanına. Taa Nitşe yazardı: Allah öldü, biz öldürdük onu, şindi adam lääzım olsun Allah. Taa Nitşe yazardı: düşän olanı itir. Bitki 10 yılını Nitşe geçirdi fikirdän hastaların klinikasında. Ama onun kiyatları oldular pek analmış bütün Evropada. Onu okuyardılar, hem onun kiyatları diiştirärdilär insannarın fikirlerini. Bän dä studentkana okuyardım Nitşeyi pek çok. Da bän esap aldım, ani onun kiyatları karıştırêrlar benim fikirimi hem parçalêêrlar benim canımı. Onnar çaldılar bendän uygunnuu hem sevinmelii. Taa 30 yıldan sora, açan Nitşe öldü, Adolf Gitler geldi kuvedä Germaniyada. Da o yaptı Nitşeyi faşizmanın baş ideologı. Nitşe Gitlerin en sevgili yazıcısıydı. Siz bilersiniz, ani Gitler başladı İkinci dünnä cenginä, angısında öldürüldü 70 million insan. Paalı dostlar, siz görersiniz mi bu baalantıyı? Çarlz Darvinin evolüţiya fikirlerini Nitşe ekledi soţial tarafına, Gitler dä yaptı bu fikirleri praktikada. 19-cu asirin fikirleri hem kiyatları getirdilär katastrofa 20-ci asirä. Yapalım çıkış. İlk, kuşku ol, ne sän okuyêrsın. Bibliyada yazılı: hepsindän çok koru kendi üreeni, zerä ondan yaşamak başlêêr. İkinci, kuşku ol, ne geler senin fikirinä hem ne sän düşünersin. Hem dä üçüncü, inan Allaha. Olma allahsız, olma inansız. Allah var, O diri, O sever seni, O yolladı kendi biricik Oolunu İisus Hristosu bu er üzünä, O ölsün senin günahların için. İnsannar gerdilär Hristosu kruçada, ama O dirildi üçüncü günü. Paalı dostum, taa çok insannar inanmêêrlar buna. Onnar yapêrlar kendi-kendini Allah, kendileri ayırarak, ne var dooru hem ne var yalan. Gelecek vakıt, açan biz annayacez, ani liberalizma, gumanizm, ateizm, allahsızlık hem günahkerlik getireceklär bu er üzünä taa çok kahır. Ama var ii haber dä. İisus Hristos dedi: Bän varım yol, dooruluk hem yaşamak. Da biricii gelämeer Baba Allaha, nicä sade Benim aşırı. Paalı dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yazın komentariy, yapın perepost, yazılın İi Çoban kanalına. Kalınız saalıcaklan.